ᱚᱠᱛᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱛᱮ, ᱵᱮᱝᱜᱚᱞᱤ ᱛᱮ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ, ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱴ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱴ ᱣᱟᱨᱰ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ, ᱢᱤᱱᱤᱝ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱴ ᱚᱞ ᱳᱵᱷᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱥᱟᱶ ᱜᱮ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ᱾ ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ? I am enjoying the moment, ᱢᱤᱱᱥ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱥᱴ ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱢᱩᱦᱩᱨᱛᱚ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱯᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱟᱥᱴ ᱚᱱᱟ ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ I enjoy the moment. ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱲᱟᱭ ᱰᱩᱵᱩᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ, ᱛᱟᱦᱞᱮ that is the moment. ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱥᱟᱶ ᱜᱮ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱮᱲᱟ ᱰᱩᱵᱩᱡ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱡᱟᱥᱴ ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱯᱚᱞ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ, ᱢᱳᱢᱮᱱᱴ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ᱾ ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ ᱫᱚ ᱠᱞᱟᱥ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ, this is not a good time, ᱛᱚ this is a difficult period. ᱜᱩᱰ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱥᱴ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱳᱭᱮᱴᱤᱠ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ this is a difficult period for me. ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱞᱚᱠ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱠ, ᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ, ᱵᱟᱴ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱞᱚᱠ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, that is period. ᱰᱤᱭᱩᱨᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱵᱟᱴ ᱮᱢᱟᱣᱩᱱᱴ, 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱤᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ? 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ, 10 ᱢᱤᱱᱤᱴ, 15 ᱢᱤᱱᱤᱴ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱰᱤᱭᱩᱨᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢᱟᱣᱩᱱᱴ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ, ᱛᱤᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, that is the duration. ᱥᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱤᱥᱮᱥ᱾ ᱨᱤᱥᱮᱥ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱨᱤᱥᱮᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, but that gap will say about the ᱵᱤᱥᱨᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱤᱞᱮᱠᱥᱮᱥᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱥᱴ ᱨᱤᱞᱮᱠᱥᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱨᱤᱥᱮᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱵᱨᱮᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ, ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱤᱥᱮᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱛᱷᱨᱩᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱴᱚᱭᱞᱮᱴ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱛᱚ that is the recess time. ᱫᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱮᱞ᱾ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱮᱞ ᱱᱚᱴ ᱱᱮᱥᱮᱥᱟᱨᱤ ᱡᱮ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱮ ᱨᱤᱞᱮᱠᱥᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱮᱞ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱮᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? That is interval. ᱮᱱᱰ ᱫᱟ ᱥᱯᱮᱱ, ᱰᱤᱭᱩᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱨᱚᱰᱟᱨ ᱥᱮᱱᱥ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱯᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱯᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱯᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱞᱢᱳᱥᱴ 80 ᱤᱭᱟᱨᱥ᱾ ᱚᱞᱢᱳᱥᱴ 80 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ, ᱵᱤᱠᱚᱡᱽ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱟᱹᱦᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ 80 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ 80 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, 80 ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱤ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱰᱤᱭᱩᱨᱮᱥᱚᱱ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱟᱠᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱥᱯᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ, but in a broader sense, ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, that is the span. ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱤᱱᱳᱱᱤᱢ᱾